Ginoo, Santisima, Ginoo. Sige, may ano, mag-alalay ini ngadto. Udi bisan nasira, basta tuduyan dili tabanog. La, duha, duha. Lalain na lang sa ilarom. Tama, tama, mag-size na lang sa'yo. Oo. Size na lang. Basta nang gipat, magihay, ito, mura na ko. Ala, ila sa mo sa plato. Ano na mo? Madali mo na pulsa. Ato ko sa ilarom. Giray, ito. Ay, Ginoo. Hala, ano ilarom? Sa ilarom. Tinangis nga ni, tiyan ko. Tinangis na ba? Tinangis nga ni. Tinangis nga ni. Siyempre, natapang pa siya. Ay, pagtaha. Siya doon nga nagsaog. Tasok, tasok, tasok. Lala. Aw, gipakuan ha parang zip line. Ah, maupay na, tama na la iton. Tas siya mismo makapot dida. Nakiling na duyan, hoy! Ay, nakiling na duyan, ta, kuan. Ay, ay, nahuhulog na siya. Kuan na, uto, an, sige, sa... Sige, sige. An sa may siki kay nakiling. Nakiling na duyan, layon. Alalay, alalay na kami dito. Oo, makaluluoy ko na rin. Ha? Ay, ako ay lasa, ako na hala. Hala. Madu. Oh, kakauran mo na. Ay, siyempre, pagkatrabaho ko dito. Sinulak na nga, nawakan. Nanigayon ko, sir. Sini kita naturuan man. Oo. Ang Ginoo. Nananti, bulig na lang ti, kay mas dako-dako ka. O, di, kay makuan liwat. Sige. Siya man gud ako. Kasi bata manguri. Uy, anak ako. Uy, bata, di gani. Bata. Ano, pag-uultulon pa. Kaya nga pa nga. Dahil nabungan ka natin kayo. Bukid. May bukid na duro. Masul ko, masul, masul, masul. Nado, nakiling an duyan. Nadadara. Rumok. Rumok ini. Tama ko, rumok ko ini. Ay, hindi ko talaga siya. Ha? Hindi ko talaga, hindi ko. Natakbo ng kunta siya, no? Oo. Natuwad na, natuwad, natuwad.